Hi lai dam hi a hma chun ngo vong a na. Sa an kapna rum, sa an phet hlukna rum tak a na hi. Tuhin chu leipui vong an ta. Tor o, bachikhom hi rap hlak a ni. An lang dim chu o, bachikhom hi. En ro, chin thei si, a len pha chu chu par khok ding a na. Bachikhom chu. Zor ding chun hau hle ding. Hiti pang hi chu kang var vong. Tukum chu ram a kang hle ne. Khosung kang no chau ne. Selfie stick ku hi ka nei no a, lan chok din hi ngen chu, kut a kham nu. Thing phek chung ai nen chung a dei. Ale. Dam taka um a ni chun, a va mak, lei trong hi. Ei trong sul nok lak. Dam taka um chun hla ka hung si ding a na. In mi lo view pe ngai kha ei hei beisei nok a. Share dam, share mo, mi lo share dar pek chur chur nok in ta. Tuva mi ka hlong si ding ku hi. Artist dang mo, celeb dang kan sak tir el thei a. Na chu kei ka la phuk mo. Ku chu ka hung si lem ka ring a, kei ka sak nek manin. Kei khoma ka sak tho ding a. Chu hla hi ka sak thei ta no deu deu a, hei kuva he deu deu a mo, kuva he chu poi ta lu ring a. Rol hi mo, tha thei no reng reng, kuva hi fak nasa sun mo. Chuleiin, hla long sak nok ding pei hai dam in um a ni chun, hi hi vlog hi in lo en ve a ni chun. Kuva fak lo ding, sikhar fak lo ding, zil khom hop lo ding, sada khom hmum lo ding. Hrisel deu a um a ngai. Zu khom don lo ding. Kei chu, ka tleirol lai hun, ka tleirol lai hang ti ven la, ka la naupang tho a chu. Naupang lai mo, naupang laiin zil ka hop nasa, ka hop nasa. Zil ka hop sung kun hla ka sak tina a ni chu. Na chu rol an sang thei nua. Chun rol chu khom a nal no. A nal no re, sol khom um. Ei sol bik ta lu, min inhoi deuin an sak a. Eini sol deuin ei sak a. Hmel a mo an lang no mei mei ni. An thup thi ma mei zo ni. A rukin sol um. An thup dam mo. Ei hnuk dam hung chok la. Ei phingpui dam hung na. Chi no ta lo. Chuleiin inrui thei, sikhar, kuva, zarda ti hai reng reng kha chu fak lo reng reng ni mo. Chi nei thang reng reng kha chu fak lo top. In rol khom a nal ding chu chun. Tuva hi, vate kap dingin kan fe a. Vahla, vahla koi leipui hin an um no ma. Ana chu, an voisuna kan fe na tak chu. An um no ni ti. Sound box in kan play a. An hram tir a chu. A hung ngat tu ding kha an um non ta hi. Zani dam kan sun hoi ti a. Ei kap tla ron ta ei si. Zan khata ei kap ring a thum. 30 dam ei kap a ni o. An ri khi mo, an ri khi lo ngai ke kan hram tir a. 30, 40, 50 dam kan kap la kan e, man sa bek sip tu tu ti. An hoi ni o. Na chu voisun chu. Thing koi man sa chu a phai phot ding chun hi. Kapo kani phot ro sen. Ei vlog, hing koi vlog ka mani kham ka sen a. Selfie, selfie vlog. A va mak thei do. Selfie. Selfie, selfie, selfie mo. Selfie vlog. Live a ni. Live mo. Hei hi live dik tak chu, live. Man to man, live, live, live mo. Si phot ei te.